Экии, шупту! 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Билеп. Бөгүн бистиң студиявыс, студия эвес, ыяш-биле ажылдаар мастер, дизайнер, мындыг ус-шевер кыстың мастерскаязының чанында, огородунда чараш мындыг кылып каан сандайларда олур бис. Экии! Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш, чалалга-даа эвес, харын бисти мында бодуңарның ажылдаар чериңерде хүлээп ап турарыңар дээш четтирдим. Чечена, силер, мээң билип турарым-биле, черле ниитизи-биле школадан тура мындыг янзы-бүрү ус-шеверлерниң мөөрейлеринге киржип турган, ол дээрге школачы үеден тура деп билдим але, шын-дыр бе? Ийе, школадан тура. Даараныр, чазаныр дээштиң. Ам чазаныр суг дээрге, ыяш-биле ажылдаар дээрге колдуунда эр улустуң кылыр ажылы. Канчап мында чазаныр, ыяш-биле ажылче келген ирги силер? Баштай башкылап чораан мен, оон бодап турарымга, черле өске, бодумнуң иштики делегейим чаа чүүлдер негеп, сонуургап эгелээштиң, оон ателье ажыдып алгаш даарангаштың, база арай кадыымның байдалы-биле өскээр боданып эгелээн мен. Оон бир-ле кыжын соокта чүнү ынчаар боор, кылыр чүве чок боорга, ыяштар гараж иштинге чазап эгелээн мен. Оон бир дугаар ажылым дыка эки болган. Бодап кээримге, мен ындыгны, ол хире ындыг солун мебельди кылып турар, кылып алгаштың сонуургаан боорумга, өске улустар база сонуургай бээр боор дээштиң. Оон чарлал берипкештиң, ынчаалдыр бээримге, улустар сонуургаан. Чүү ирги бир дугаарында? Бир дугаарында шезлонг кылган мен. Оларны болза дүрлү бээр, чиик болгаш чараш, садыгларда ындыг чүүл чок боорга, ону бодум сонуургааштың, бажыңымга дээштиң кылгаш, эш-өөр, дөргүл-төрелимге предлагайтаарымга, олар сонуургаан, ынчангаш улаштыр ынчаалдыр чазанып чорупкан мен. Ынчаарга ооң мурнунда дааранып турган-дыр силер але, даараныр, чазаныр, оон өске, мээң билирим, база чаа ажыттынып турар кафе дээн хевирлиг мындыг сайгарлыкчыларга дизайн, Ийе. чаа ажыттынып турар ындыг оран-савага дизайн кылып турар силер. Кандыг дизайннар силерге чоок боор-дур? Меңээ ыяш-биле ажылдаар кижиге колдуунда ыяш-биле мындыг экологтуг мындыг дизайн меңээ чоок болуп турар. Ыяш, даш, оът-сиген, чечектер, оларны киирерге, мээң бодумга чоок болгаштың, ындыг стильдиг ажылдап турар мен. Бо хүнге дээр бир чыл чартык ишти оран-саваны, чаа ажыттынып турар оран-савага ооң тускай хевирин, тускай стилин кылып эгелээн силер але? Ийе. Бо үе дургузунда кайы хире эң-не бодуңарның үнелеп чоруур азы чок болза, бо-дур, мээң бо кылган ажылым кончуг эки болду дээш, чоргаарланып чоруур дээр бе, ажылыңар кандыг ирги? Ындыг ажылдар чаңгыс эвес боор оң, чүге дизе чаа проекти тыптып бээрге-ле, ынаар шупту сагыш-сеткилим бергештиң, бодумга ышкаш кылдыр ынчаан кылыр болгаштың, шуптузу ындыг сеткилимге чоок ындыг болуп турар. Эң-не билдингир дээр болза, «Найырал» иштинде цветочный, ол чечектер салону, ону кылган мен. Эмин эрттир солун болган. Оон ийи дугаарында чанында чебуречный ажыттынган, ооң иштин база кылган мен. Ол дээрге база бир өске, база сагыжымга чоок болган. Оон ол «Найырал» иштинде подароктар садыы база ажыттынган. Ону база полностью кылгаштың, оон өске караокеге диваннар база кылган мен. То есть шупту мээң кылган ажылдарым сагыжымдан, иштинден кылып турар болгаштың, шуптузу меңээ чоок, кайызын-даа көөрүмге эргим. Ынчаарга бо хүнде силерниң бо талазы-биле, мындыг ус-шеверлерниң ажылының талазы-биле черле бергедежип турар айтырыглар бар деп билир мен. Силер сагыжыңар ол дээштиң база шала муңгарап дээр бе, хомудап чугаалаар, кандыг, чүү силерни ынчап, бо хүнде мындыг эң-не берге айтырыыңар чүү болуп турар? Эң-не берге айтырыг эгезинден тура бо хүнге дээр ажылчыннар чогундан муңгараар-дыр мен. Аныяктарны-даа, улуг-даа, улгады берген-даа улустарны чыыра тыртып, мээң-биле катай ажылдаалыңар, хүнү-биле санап бээр мен, улаштыр дешпий бээр бис дээштиң кый дээримге, бир чыл чартык ишти ажылчыннар, орта ажылдап турар кижи тыппадым. Хүнүнде акшазын ап алгаштың, ийи дугаар хонуунда келбейн баар. Аныяктар суг болза, улаштыр өске проекти база бар, ону катай кылыр бис дээш, ынчаалдыр көгүдүп-даа турган мен, ынчаарымга хей боор чорду. Ынчап бээрге, өске-даа эштерим, предприниматель эштерим, ажылчыннар, ийе, көңгүс ажылчыннар чок болуп турар. Чүге ындыг деп бодаар силер? Чылдагааны кандыгын. Чүге бистиң сөөлгү үеде республикада черле өске-даа, чүгле силер-даа эвес, өске-даа сайгарлыкчылар база ол талазы-биле эң-не берге айтырыы ол болуп турар. Чүге? Бодаарымга, эки шын ажыглаар улустарга ол выплаталар дыка эки болуп турар. Чаш ажы-төлге-даа. Ийе, ажы-төлдүң ашказы. А мээң чарлаптарымга чедип бээр ажылчыннарым болза, беш ажы-төлдүг, алды ажы-төлдүг дээш ындыг улустар ол выплатазын 100 проценти ап. Ол улустар ажыглавас-тыр че. Ол уругларга көрдүнген ашкаларны 100 хуу ап дээш. Уругларга көрдүнген ол ашкаларны 100 хуу көрдүнген сугулдур ап турар улустар, ынчап бээрге бир айда доходу 60, урулгасы де. 60-80 проценти чедип турар. Ынчангаштың ол улустар ажылдаскавас, чүге дизе канчаан-даа ажылдаарыңга, сээң ажылдап эккээр ашкаңдан хөйнү анаа чазак берип турар болганда, ынчангаштың улустар чүткүлү чок деп бодаар-дыр мен. Шын ажыглаар улустарга ол ашка дыка ажыктыг аан. Ажы-төлге чүнү-даа канчап бээр. Ам анаа ажы-төлүнүң, ол өөнүң иштиниң холунче, аскынче көрүп алгаштың, чүү-даа кылыскавас эр улустар көвүдээнин ынчаандыр эскерип көрүп чор мен. А муну канчаан чидирер болза экил? Силерге болза, чүгле кандыг-даа ажыл-херекти кылырда, чаңгыс кижи кылырга, база ажылдың дүрген чорууру болгаштың шынары, харын шынары эки-даа болза, оожум боор дээн эле аан. Дүрген болбас, ол хуусаа деп чүве база турар ийик чоп. Ону ам канчаан шиитпирлээр болза эки деп бодаар силер? Харын, ам ону канчаптарын черле бодангаш, аайын тыппадым. Бистиң ам чазак даргалары черле ону дээ хире көрүп көөр болза эки ирги бе, кандыг чүвел. Эр улустар черле арай ажылдаскавас апарган болуп турар. Ашказын көвүдедип-даа бээримге, дараазында 1-2 чыл болгаш канчаан өзүп бээрин боданмас болуп турар. Чүгле хүнү-биле чурттап чоруур апарган. Ону ам дыка улуг бүдүн республика ынчаандыр черле боданыр болза эки аан. Даргаларывыс-даа болза, өскен аныяктар база арай интернет четкизин эмин эрттир көргеш, чок болза сула салдынып турар ол бе, чок болза өске чурттарның хамык чуртталгазын көрүп алгаштың, оларны өттүнүскээштиң, бистиң бо Тываның шаандан тура кылып чораан ёзулуг эр кижи, ёзулуг кыс кижи кандыг боорун арай уттундуруп бар чыдар деп ынчаандыр көрүп көөр мен. Бистиң бо олурар сандайларывыс база силерниң кылып кааныңар, бо сандайны болза кайы хире үе иштинде кылыптар-дыр силер? Даштыкы, бажыңның даштынга ажыглаар деп билип тур мен эле. Ийе. Ооң мурнунда хол-биле, чүгле хол-биле чазанып турумда, чаңгыс-даа станок чок турумда, элээн саадай бээр турган. Ам бо мындыг сандайны бир хүнде үш чедир, дузалакчым бар боор болза, хүнзедир кылыптар бис. Чаа, харын биске бир мастер-класс, көрүлде көргүзер болган силер эле. Ийе. Мастерскаяже чоруптар бис. Ийе, чалап тур мен силерни. Ыяш-биле ажылдаарда болза, мен колдуунда хады-биле ажылдап турар мен, чымчак материал, чүге дизе ооң ажыглаар чүүлдери хөй болгаштың. Ону эттирерде болза, бис бо мындыг хөй чүүлдер кылыр станокка кылып турар мен. Ол болза дөрт аңгы кылдыр ыяшты канчаан-даа кезип болур. Дараазында ажыглаар инструментим болза торцовочная пила, ол болза аңгы-аңгы азыгларга ыяштарны кезип болур. Дараазында эң кол херекселим болза хоюглаар. Чаңгыс-даа тен чок кылдыр, эмин эрттир аянныг кылдыр хоюглаптар. Чечена, бо материалдарны кайыын ап турар ирги силер? Бо материалдарны соңгаардан эккеп садып ап турар мен. Ында соңгаар дээрге кайыын? Красноярск. Красноярскының де. Хадылар дидиңер эле. Ам Тываның хадыларын чүге албайн турар силер, ону ап турар силер бе? Тывада хады-биле ынчаандыр кезерин хоруп каан, ынчангаштың чүгле соңгаардан эккелдиртип ап турар бис. Чүге хады-биле ажылдаар силер, дыт-биле ажылдавас, чымчак болуп турар бе азы кандыг ирги? Чымчак болгаш чиик, чаңгыс ол-ла сандайны дыт-биле кылыпкаш, оон хады-биле деңнеп көөр болза, дыт эмин эрттир аар боор. Оон кургадыры база нарын, хады-биле канчаандыр-даа ажылдап болур болуп турар. Меңээ чиик болуп турар. Оон көдүрерге база боду ындыг аянныг болуп турар аан ыяш. Ам бо ыяштардан шезлонг үнүп кээр але. Ийе. Ону кайы хире үе иштинде кылыптар-дыр силер? Материалдан хамааржыр, чүге дизе шык боор болза, ооң кургадырын бүдүн чай ишти манаар боор. Ам мээң белен материалдарым бар болганда, бир шезлонгну мында 3 шак чартык ишти кылган мен. Эгезинден тура бо мындыг калбак ыяштан алгаш, кескеш, харылдалааш, шупту-шуптузун ынчаан кылып кээримге, эң сөөлгү ээрилди ээртеримге чедир 3 шак ажыг кылган мен. Эң-не дүрген кылганыңар ол? Ийе, эң-не дүрген кылганым ол-дур. Бо хүнге дээр каш шезлонг кылып каапкан ирги силер? 50-ден хөй боор оң. Эрткен чылдан тура 50-ден хөй. Бо чылын арай шезлонгтуң заказтары эвээш болган, чагыглары эвээш болган. Ынчалза-даа улустар мээң ажылдап турарымны көргештиң, өске чагыглар кылып, ынчаандыр чайлаан мен. Ам келир үеде, бо хүнде харын, ийе, шезлонгулар-биле билдингир, сураглыг апарган бе дээр бе, -дыр силер. Чоорту черле планнарыңар кандыгыл бо ыяш-биле ажылдаарының талазы-биле? Ыяш-биле ажылдаарының планнарым эмин эрттир көвей, күзелдер хүннүң-не ынчаандыр оттуп-ла турар. Ам база ол дийин, чаңгыс Ажылчын. Ажылчын чок. Холдар чедишпес. Холдар чедишпес. Ам ажылчын дээштиң чарладыптарымга, херээжен улустар суг чедип кээр аан. Ам чамдык ажылдарны мен кыс ынчаан кылып турар-даа болзумза, өске өөренмээн уругларга ол ажыл берге апаар. Ыяш аар болгаштың ынчаандыр айыылдыг база бооп турар дийин але. Ынчап кээрге ам аныяк чогум кыс уруглар ажылдаскаар, ам база ындыг хүннүң-не, хүннүң-не дээр болза, ынчаан ажылдаскавас бооп турар аан улустар. Анаа келгеш, сонуургапкаш, бир-ийи заказты апкаш, хүлээдипкештиң оон олчаан келбес болуп турар. Ийе. Эң-не улуг, адырам, чүү дээр чүве лаан, бо планыңар дээрге кандыг план, бодуңарның эң-не мындыг чүрээңерде шыгжап алган чүнү, эң-не улуг күзелиңер дээр бе? Азы дизайнер кылдыр ажылдаары бе, азы чок болза бо ыяш-биле улаштыр ажылдаары бе, чүнү кылыр деп мындыг күзелиңер кандыг? Күзелдерим бар, хүннүң оттуп-ла турар дидиңер, ам кандыг күзелдер ирги? Күзелдерим болза оттуп-ла турар. Ынчап кээрге эң улуг планымда болза улуг бүдүрүлге ажыдып алыскап турар мен. Хөй ажылчыннарлыг, Тываның адын Россия иштинче, чүгле Россия иштинче база эвес, соңгаардан-даа болза ынчаандыр алдаржыдыскап чоруур мен. Бодум болза аныяк кыс херээжен улустарны база ынчаандыр кыс кижи чүгле бажыңга олурар, чүгле кыс ажылдар кылыр эвес, кыс кижиниң кылыптар хире чүүлдери көвей. Ону база улустар мени көрүп-даа алгаштың, чүрээн оттуп, өттүнүп, ийе. Силер мында када деңге ажылдап, катай ажылдаан болза деп ындыг база күзелдиг мен аан. Чүге дизе чамдык улустар коргар боор аан. А мен ынчаандыр шыдаптым шээй, уруглар, силер база шыдаптар силер дээштиң, ону кыс улустарга ынчаандыр чугааласкап чоруур мен. Ындыг-ла болзун, ам силерниң ажыл-агыйыңар эки чогуп-ла турзун. Улуг бүдүрүлге Тывага ажыттынып кээр боор деп идегеп тур мен. Чүгле үе херек-тир бе? Ийе. Үе болгаш ажылчын холдар, ажылчын күш херек. Ийе.